Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kơplah oei hơ'lơ̆p, hơbŏ lăng, bu lăm lu bơ̆n kư̆m đơ̆ng đei ngơk lăng tơ kơpal plĕnh păng jet kơdih: Bu đei chơ̆ dôm lu hơmơ̆l hlĭch chrơp oei đông tơ kơpal 'noh? Dah kơplah lăng 'bôh dôm kơ pơkao tơlang 'lơ̆ng rŏ, jơhngơ̆m bơ̆n đei blư pơma khan: Liơ plĕnh teh mă 'lơ̆ng hơyă thoi noh? Lăm tơdrong arih hrăt hrot đơ̆ng bơngai 'lŏ, lu bơ̆n ngăl 'bônh kơ achăng dôm lu tơdrong iĕ ioch mă kơplah oei hơ'lơ̆p bơ̆n ngăl lăng 'bôh. Mă lei, trŏ dôm lu rup 'lơ̆ng mă đĕch 'noh oei đei tơ'bôh tơpang ti pơjing hlĭch chrơp đơ̆ng Tơ'ngla pơjing. Tơ'ngla đei pơjing đĭ kơ plĕnh teh păng chơ̆ kơ rim tơdrong lăm tơdrong arih lu bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 2, khei 6 sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Missey Butler, kơ̆l 'bai: Khei sơnăm oei hơ'lơ̆p 'lơ̆ng tơpă. Buăl hăm oei 'blŏk dôm lu khei pơyan pơdơh hiôk chơt kơplah oei hơ'lơ̆p? Dôm lu kơmăng mu gueo 'noh, tơdah gơh brŏk tơ pơlei, lu bơ̆n gô đei jơ năr kơnhăm druh kiơ̆ dôm lu ŭnh hơdah đơ̆ng kŏng leng, mah truh kơ ưh pă pơngơ̆t kơ khul mur oei păr jŭm dăr. Lu bơ̆n ngăl 'bĭch pơdăng tơ kơpal 'nhĕt, ngơk lăng tơ kơpal plĕnh jô̆ dôm lu sơnglŏng rang hơdah. Na lu bơ̆n hăm tơpang ti iĕ ioch nhen 'maih pel 'bơm lăm đĭ kơ khei sơnglŏng. Pơjar tih dôm lu hơnglâu nhen thoi gơh kuăr đĭ kơ plĕnh teh. Kư̆m đei kơplah lu bơ̆n thĕng hrĕh sơng iŏk re kơtơ̆ng đơ̆ng khul hơdro hmoi păng kit jrang hmoi re jơwa lăm kơmăng. Na lăm kơplah ayơ 'noh, dôm lu khei năr hiôk chơt 'nâu đei tơplih. Thar đei, lu bơ̆n hăt dêh kơ 'maih wă wơ̆ 'lŏ mă hrĕnh. Lăp hơpơi kơ chah truh kơ năr 'blŏk kơ năr tơ'bưh, kơ năr rơneh pơtrơp yua kơ đei lơ tơdrong wă chơchă tơdrong oei hlơp. Kư̆m đei hloi minh dêh char să oei răp gô, păng ưh kơ đei jơ năr wă pơhuach. Kơplah mơ̆t lăm sơnăm mơlôh, inh đei mơ̆ng kơtơ̆ng minh nơ̆r pơma mơmơnh, mă lei đunh, ling lang pơdrŭt inh năm chă nơ̆r tơl. 'Noh bơih tơdrong chă wă kơ băt thĕng hrĕh, mă lei jrŭ să gah tơdrong arih păng tơdrong lôch. Sư đei hrĕh oei lăm jơhngơ̆m inh. Dĭng truh kơplah inh ưh pă gơh pơm ưh kơ bơngơ̆t bơih na kăl kơ pơtơm trong yak năm chơchă. Đei lơ wơ̆t, mĕ inh đei kăl kơ phak inh oei minh dơnơ̆ng lăm anih yua kơ đơ̆ng dôm tơdrong ưh kơ gơh wă roi tơlĕch. Mă lei tơm 'noh lăm kơplah jơ 'noh, inh ngăl chơchă truh tơ tuh 'bơ̆t kơ̆l giơng kơ mĕ 'bă, na 'bĭch kơpal giơng hăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei so hnam dơnŏ. Rim wơ̆t pơih Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, inh đei pơih 'lơ̆ng proh hơmet dôm lu tơmam gĭt tah tŏk bŏk lu trong, minh găr sŏk hơ'lơ̆p, hla ar chih hơnăn hnam dơnŏ, dah dôm tŏ hla pơkao kơtĭt kơtăng lăm kơdŭng chai. Noh bơih dôm tơmam ăn iĕ ioch đơ̆ng kơplah oei hơ'lơ̆p, đei mĕ inh bơwei hăm đĭ jơhngơ̆m 'mêm mơnat. Inh đei pơih rim kơ trong hla ar kơ hơtăng, kơnhăm lăng dôm lu rup pơtih gia. Inh đei hơ'uei đunh jơ lăp wă lăng rup 'bok Đaniel lăm hơgơp trôm dăm brang, 'bok Yakôp tơglơ̆m hăm linh jang, dah 'bok Môis klah đak tơsĭ 'brê. Mă lei đei minh pôm rup hơtŭt 'bơm inh jrŭ să hloh kơ đĭ đăng, rup 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu chu iŏk pơmat pơ̆ng tơ 'long pơglang. Inh oei 'blŏk jơhngơ̆m mơn đei kơplah 'bôh Kon 'Bok Kei-Dei đei hơtol tơ kơpal tŏk bŏk 'bar 'nu bơngai tơtông. Măt inh hăt hot kơ chă nơ̆r tơl tơblang lăm chăl trong tơ ala rup. Păng kơplah đŏk truh tơ nơ̆r krao apinh: Ơ 'Bă, apinh Ih 'nĕ jô̆ yoch kơ lu sư, yua kơ lu sư ưh kơ băt lu sư oei pơm kiơ ôh. Na jơhngơ̆m inh tơpă đei hơtŭt 'bơm. Mă khan kơplah 'noh inh tim mă hlôh tôm tơdrong tơm đơ̆ng tơdrong dŏng pơklaih. Mă lei inh oei 'blŏk kơ trong Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei inh đei pơhrăm đơ̆ng lăm trưng năr pơh: Bơngai bu ăn akâu sư kơdih lôch tang lu bôl juăt sư, bơngai 'noh bơih 'mêm mơnat kơ bôl juăt sư tơpă. Yôhan chăl 15 trong 13. Kơplah lăm jơ 'noh, bơhngol inh đei tơ̆k khơ̆ng minh tơdrong rơhing pran dêh, rơhing wă kơ gơh băt kơ Kră Yang păng đei kơdih Sư băt truh. Tơ'ngla pơjing inh băt hơđăl rơđah tơdrong jang Sư kơplah man pơjing inh đơ̆ng lăm klak mĕ. Sư đei 'măn minh anih rơhông lăm inh na lăp minh 'nu Sư đĕch gơh tuh tơ'bĕnh. Yua kơ đơ̆ng anih rơhông 'noh bơih mă pơm kơ inh ưh kơ hlôh lăng hơlen minh pôm kon hơrơ̆ng 'lơ̆ng rŏ tơ tơpang ti păng jet kơdih: Bu jơ̆ bơngai đei chhơ̆ kơpal kơdŭ sư hlĭch chrơp thoi noh? Tơpă, inh bơnê kơ Kră Yang, yua kơ dôm lu sơnăm oei hơ'lơ̆p 'bĕnh tơdrong hlĭch chrơp 'noh, păng yua kơ tơdrong tơpăt đơ̆ng Sư đei chông anhăk inh năm hăm dôm tơdrong sĭt. Rim wơ̆t kơplah gơh, inh oei lơ̆k minh blah khăn ala plĕnh pơih să lăng dôm tơdrong mă ti Sư đei chhơ̆ pơjing. Mă khan ưh pă trŏ kơ minh 'nu bơngai oei hơ'lơ̆p, inh oei đei tơchĕng pơwao rup đơ̆ng lu hơmơ̆l păr, dah hơyă lăng hnhoi đơ̆ng minh pôm măt meng hơdrông pơpơ̆ mơmŏ kơpal ti inh. Inh lăp băt kơ ngơk lăng păng sơng iŏk hơdai lăm tơdrong tih hloh đơ̆ng tôm tơmam. Hơdai hăm đĭ đăng sem tơdrong pơma khan: Tih hloh tơpă, hlĭch chrơp tơpă, jơ̆ Tơ'ngla đei pơjing tôm tơmam sem tơdrong. Yua kơ Ih bơih jơ̆ 'Bok Kei-Dei kơ dôm tơdrong hlĭch chrơp. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat kơ kon. Kră Yang ơi, kon kŭp kơ̆l bơnê kơ Kră Yang, yua kơ đei pơjing tôm tơmam păng sem tơrong hăm tơdrong hlĭch chrơp dêh. Apinh pơih măt kon, wă kơ kon băt kơnăl kơ Ih bơih Tơ'ngla pơjing kơ tôm tơmam 'lơ̆ng rŏ kơpal teh đak 'nâu. Tŏk bŏk minh teh đak 'bĕnh tơdrong hrơ̆ng hreng ưh kơ tơproh, apinh tơgŭm kon ưh kơ la sơ̆ tơhiong tơdrong hlĭch hlăch ưh kơ băt kơplah đei sơng iŏk tơdrong jang pơjing đơ̆ng ti Ih. Wă kơ kon ling lang tơjur kơdih păng kơkuh 'bơ̆t anăp tơdrong tih hloh tơpă đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Khei sơnăm đơ̆ng kơplah oei hơ'lơ̆p hơdai hăm dôm lu năr pơdơh đei 'blŏk tơpă păng đei ôn mong lăm noh bơih dôm tơdrong tơbăt gah bơhngol jrŭ să, tơdah rim 'nu lu bơ̆n wă ăn jơhngơ̆m bơ̆n sơng iŏk, tơchĕng pơwao hăm Kră Yang. Kră Yang oei ling lang krao bol yak năm lăm dêh char hlĭch chrơp mă Sư đei pơjing. Sư wă kơ bol kơsĭ lăp năm jê̆ wă lăng 'bôh, mă kư̆m wă kơ bơhngol bol gơh đei mơn, gơh tơplih yua kơ tơdrong mơsêh hlĭch chrơp đơ̆ng Sư. Athei pơih jơhngơ̆m păng ngơk lăng tơ Sư, yua kơ 'Bok Kei-Dei kơ đĭ đăng dôm tơdrong hlĭch chrơp oei chang gô bol băt sơng iŏk păng yak năm hơdai hăm Sư, wă kơ chă păng băt kơ tơdrong tơdă 'lơ̆ng rŏ mă Sư đei chhơ̆ pơjing ăn kơ kơdih tơdrong arih bol. Hăm dôm tơdrong tơm 'lơ̆ng rŏ 'nâu, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr gĭt tơpă krao wơn lu bơngai mơ̆ng athei 'măn jơ năr hăm lu kon hơ'lơ̆p, lu mon, lu oh, lu khul hơ'lơ̆p mă Kră Yang dan hơmet jŭm dăr lu bơ̆n lăm pơyan pơdơh sơnăm 'nâu. Athei 'măn jơ năr kơ dôm lu tơdrong đei pơjing đei gĭt kăl, pơtho khul hơ'lơ̆p nơ̆r Kră Yang. Hơdai tơchĕng pơwao dôm tơdrong gĭt kăl gah bơhngol đơ̆ng nơ̆r Kră Yang, wă kơ pơyan pơdơh sơnăm 'nâu gô jơ̆ dôm lu năr 'lơ̆ng rŏ hăm lơ tơdrong 'blŏk gĭt kăl lăm tơdrong arih khul hơ'lơ̆p 'mêm mơnat mă Kră Yang dan hơmet 'bơ̆t jeng lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.